Håfa Adai. Håfa Adai. Håfa Adai. Guåhu si Miget. Guåhu si Akli'e'. Guåhu si Miget. Kao ñålang hao? Kao ñålang hao? Kao ñålang hao? Dispensa yu'. Dispensa yu'. Dispensa yu'. Gof ya-hu ennao. Gof ya-hu ennao. Gof ya-hu ennao. Si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse'. Hekkua'. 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 Mungnga yu'. Mungnga yu'. Mungnga yu'. Ayuda yu', put fabot. Ayuda yu', put fabot. Ayuda yu', put fabot. Fino' Chamoruyi yu', put fabot. Fino' Chamoruyi yu', put fabot. Fino' Chamoruyi yu', put fabot. There's a place I know where we can go in Micronesia. There's a place I